Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, dang 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Tơdrong arih lăm teh đak ling lang 'bĕnh kơ dôm tơdrong chŭr nuih. Mă lei hiong bơngai lăm hnam dơnŏ tơ anih pơlei tơmoi ataih jơ̆ tơdrong chŭr nuih nhen thoi anat kơ wă hiơt hiong kiơ̆ kơ khei năr. Pŭn tơpă kơ lu bơ̆n, dôm lu bơngai lui, yua kơ lu bơ̆n oei kơkuh kơ minh 'Bok Kei-Dei 'mêm mơnat. Sư ưh kơ achăng dôm kơ jơhngơ̆m chŭr nuih. Sư oei ling lang thĕng hrĕh pơklaih păng kĕ jăn pơklaih ăn. Năr 'nâu, năr mă 22 khei 4, năm 2026, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wăn bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm kơ̆l 'bai Kră Yang oei bơ̆ jang. Hơwei tơ lăm tang dŏ, hơwei proh lăm hnam akŭm. Inh gơh kơtơ̆ng re kơmăy wă kơ tơnŏ kơdâu lăm anih thĕng hrĕh, tơjur tơ ala hăm re jơhngơ̆m hmoi đơ̆ng bơngai drŏ kăn oei dơ̆ng tơ kơpal kơnao kơjung. Klo akăn yă hăm kon drŏ nglo 17 sơnăm 'nao truh oei dôm khei. Ưh tim mă juăt hăm bơngai bu lăm hnam akŭm, na dang ei sư đei pơma nơ̆r pơtruh wă tơklah lăm tơdrong chŭr nuih, wă ba atâu klo sư brŏk tơ anih pơlei kơdih. Inh ơh sơngon lăng bơngai drŏ kăn gleh pơmat, 'bar pah hơngiĕng hơkĕ hơkong, jur tŏk kiơ̆ kơ nơ̆r re đơ̆ng tơdrong jĭ ơh sơngon. Pơlei nuih inh gơret kơjăp, 'blŏk truh kơ năr mon drŏ kăn 'lơ̆ng hơyă lu nhôn ataih đơ̆ng tơpang ti hnam dơnŏ ling lang. 'Nhŏng mŏ inh ơh sơngon dêh, ưh kơ kĕ wă drơ̆ng iŏk. Hnam dơnŏ inh thĕng hrĕh hơdai lăm tơdrong chŭr nuih, păng inh chơchă tơdrong oei hơdai đơ̆ng 'Bok Kei-Dei đơ̆ng rŏng kơ dôm tơdrong chŭr nuih 'noh. Đei minh hơmon đei mơn lăm jơhngơ̆m tơpă đei sơ̆p hla bơar nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei chih răk lăm chăl lu kră sek tơlang pơgơ̆r đei pơngot rơwet tih lăm dêh char Juđê, đei pơm kơ minh pôm hnam dơnŏ, hnam dơnŏ Êlimêlek păng Naômi ưh kơ hơđơ̆ng, achăng pơlei yak năm chă tơdrong arih. Hơdai klo păng 'bar 'nu kon drŏ nglo, Naômi năm oei tơ dêh Môap, anih mă hnam dơnŏ yă hơmĕng gô chă đei tơmam sa wă kơ gơh arih. Mă lei kư̆m trŏ kơ anih dêh char 'nâu đei tơgar iŏk lê̆ tơdrong arih klo păng 'bar 'nu kon drŏ nglo mă 'mêm. Lăm kơplah tơdrong chŭr nuih oei tơgar iŏk đĭ jơhngơ̆m yă Naômi, 'Bok Kei-Dei oei pơtrơ bơ̆ jang hăm tơdrong 'mêm mơnat đơ̆ng lăm jơhngơ̆m Rut mŏ mai sư. Trŏ thoi noh, kơplah yă Naômi chŭr nuih tơlĕch nơ̆r hăm bre mŏ mai sư khan, tơdrong chŭr nuih ơh sơngon inh, yua kơ Kră Yang yơ̆r ti Sư pơrăm inh. Na nơ̆r tơl khan đơ̆ng Rut thoi minh tơdrong pơkă pran kơtang hlôi kơ lơ chăl. Ih năm tơ yơ, inh gô kiơ̆ ih tơ noh. Ih oei tơ yơ, inh gô oei hơdai ih tơ noh. Kon pơlei ih kư̆m jing kon pơlei inh mơ̆n. Kră Yang 'Bok Kei-Dei ih kư̆m jing Kră Yang 'Bok Kei-Dei inh mơ̆n. Rut chăl 1 trong 16. Rut pơm tơ'bôh ưh kơ sĭ yua kơ lăm jơhngơ̆m hăt hot dang ei đĕch. Mă lei thoi minh pôm pơlei 'long đŭm đei 'bâu phu đơ̆ng rŏng kơ sơng iŏk 'me rong đơ̆ng tơnơm 'long păng rơh. Đĭ jơhngơ̆m sơng iŏk đơ̆ng sư jơ̆ tơ'bôh đơ̆ng tơpang ti 'Bok Kei-Dei bơ̆ jang lăm hnam dơnŏ Êlimêlek păng đơ̆ng yă Naômi. hrĕp hrĕh mă lei kơjăp. Arih tŏk bŏk kon pơlei 'bĕnh tơdrong yoch lăm dêh Môap, mă lei jơhngơ̆m yă Naômi oei lăng gah adrĕch adrung sư păng gơnang anih 'Bok Kei-Dei. Kơplah noh Naômi kơtơ̆ng khan Kră Yang đei tơgŭm kon pơlei sư tơmam sa phĭ mah, yă Naômi pơrơh hơmet hloi wih brŏk đơ̆ng rŏng kơ klo păng 'bar 'nu kon drŏ nglo sư lôch. Lăm kơplah yă Naômi ling lang gơnang lăm tơdrong pơgơ̆r đơ̆ng 'Bok Kei-Dei, yă oei ưh kơ pơdơh ơh sơngon păng chŭr nuih yua kơ ưh kơ đei 'bôh tơdrong mơnat đơ̆ng sư. 'Nĕ pă krao inh anăn Naômi dơ̆ng, krao inh anăn Mara, yua kơ Tơ'ngla mơsêh mơyang ăn kơ inh đei tơdrong chŭr nuih. Rut chăl 1 trong 20. Arih lăm khul bơngai Việt anih ataih đơ̆ng pơlei, anih mă lu bơ̆n kư̆m tơchĕng khan gô ba ăn kơ bơ̆n chăl arih hiôk păng tôm mah. Mă lei hăm bơngai mơnah, dêh char hiôk rơnŭk noh đei tơgar iŏk dôm lu bơngai 'mêm lăm hnam dơnŏ lăm blư hlĭch, đei ăn dôm kơ jơhngơ̆m ơh sơngon jrŭ să. Ưh kơ adrô̆ bơngai drŏ kăn tơklah lăm đak măt tơ anih hnam akŭm lăm năr noh. Lơ hnam dơnŏ achăng pơlei kơdih wă chă tơdrong arih hiôk 'lơ̆ng hloh, mă lei đei chĕp ba tơdrong ơh sơngon tơklah đơ̆ng hnam dơnŏ yua kơ tơdrong pơmat tat đơ̆ng tơdrong arih anih nai. Tơdrong chŭr nuih tơ lăm jrŭ thoi kơ dôm pla săng hrĕp hrĕh hlĕch, pơm jing lơ rơka lĕch pham tơ lăm, đei ăn minh jơhngơ̆m ơh sơngon jrŭ să. Thoi kơdih inh, inh oei ling lang lăng 'bôh nơ̆r hiĕk đơ̆ng mon drŏ kăn mă 'mêm kơplah duch mon măr nhi hơdai dih băl. Dôm kơplah oei hơpo lăm jơ tep, đei kơplah 'bar pah măt mon pơih să lăng inh, na ti kuăr iŏk inh. Kuăr kơjăp păng pơtrơp lăm tơdrong hơpo 'lơ̆ng hăm tơdrong hiĕk chơt hiôk đei tơ'bôh tơ muh măt. Năr kơtơ̆ng mon yak năm ling lang, tơpă inh đei mơn lăm jơhngơ̆m păng hli tơrơ tơ'bơ̆p hăm tơdrong tơpă kơnê̆ krưp đơ̆ng chăl arih. Noh jơ̆ jơ phŭt inh mơn lăm jơhngơ̆m đei tơdrong ưh pă băt pơm thoi yơ păng iĕ ioch đơ̆ng kon bơngai 'bơ̆t anăp minh teh đak măng mu. Inh chơchă păng tơchĕng lăng truh tơ Tơ'ngla pơjing lăm dôm kơ tơdrong chŭr nuih hiong răm 'nâu. Păng 'net 'net, 'Bok Kei-Dei pơih măt inh, tơdrong chŭr nuih tơpă kơ yă Naômi lăm tơdrong hiong răm păng răm 'băm ưh kơ trŏ jơ̆ anih pơtôch, mă lei đei trŏ jơ̆ anih dêh char, anih đon lui rai jrŭ să, kơjăp lăm 'Bok Kei-Dei arih ling lang. Mă yă Naômi tơlĕch nơ̆r chŭr nuih thoi yơ, 'Bok Kei-Dei oei hrĕp hrĕh bơ̆ jang. Kiơ̆ kơ kon bơngai lăng, yă Naômi wih brŏk ưh kơ đei klo, ưh kơ đei kon. Mă lei lăm tơdrong tơdă đơ̆ng 'Bok Kei-Dei, yă wih brŏk hăm minh mŭk tơmam gah bơhngol gĭt hloh: Rut, bơngai mŏ mai Môap. Lăm tơdrong chŭr nuih dêh đơ̆ng hiong bơngai lăm hnam dơnŏ, yă Naômi oei pơtrơp lui gơnang rôp iŏk khôi juăt đơ̆ng 'Bok Kei-Dei, bơtho tơ'bôh kơ Rut hơdăh gah tơdrong juăt huay iŏk mŭk tơmam, ưh kơ đei băt khan sư đei pơgơ̆p tơ'bưh kơdih sư păng adrĕch adrung sư lăm tơdrong tơdă tih hloh đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Đơ̆ng Ôbet, sâu drŏ nglo yă Naômi, adrĕch adrung pơtao Đavit đei pơjao. Minh adrĕch adrung mă đơ̆ng noh, Kon 'Bok Kei-Dei đei mơ̆t lăm teh đak tơdrong yoch, jing minh kon bơngai 'lơ̆ng tôm păng pơjao kơdih akâu sư pơm tơmam pơyơ̆r păng tơmam soi ăn kơ đĭ đăng kon bơngai. Yă Naômi pôk Ôbet dan 'bơ̆t kơtơh sư, wei rong sâu lăm dôm kơ nơ̆r pôk pơư. Lu drŏ kăn khan kơ Naômi: Trŏ bơnê kơ Kră Yang, sư ưh kơ đei lê̆ ih ôh. ăn hloi kơ ih đei bơngai trŏ kơ huay iŏk, hơpơi anăn kon hơ'lơ̆p noh đei ư-ang lăm dêh char Israel. Sư gô jing minh 'nu bơngai pơlung tơiung ih. Sư gô wei rong ih lăm năr ih kră. Rut chăl 4 trong 14 truh trong 15. Pơdrơ̆ng weh đơ̆ng tơdrong chhŭr nuih, lăng tơ gah 'Bok Kei-Dei, Tơ'ngla pơklaih păng ăn klaih, jơ̆ pơtơm blŭng a kơ minh tơdrong arih 'nao plơ̆ng gơh đei. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ 'Bok Kei-Dei 'mêm mơnat, kon bơnê kơ Kră Yang, yua kơ Ih ưh pơm tơwih kơ lu nhôn kiơ̆ kơ tơdrong yoch lu nhôn. Hơri Sô chăl 103 trong 10. Kon bơnê kơ 'Bă oei 'mêm mơnat pơkeh tơdrong tơdă 'lơ̆ng rŏ đơ̆ng Ih, mă khan yă Naômi chhŭr nuih truh kơ ưh pă lăng 'bôh tơdrong mơnat đơ̆ng kơdih Ih. Hơpơi apinh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng tơ'blŏk kơ lu nhôn khan lăm dôm kơ tơdrong chhŭr nuih păng ưh pă đei hơmĕng đơ̆ng kơdih kâu, 'Bok Kei-Dei oei 'mêm mơnat pơm tôm tơdrong tơdă ư-ang hiôk hian mă Ih đei 'măn ăn bơih kơ chăl arih rim 'nu lu nhôn. Ih jơ̆ Tơ'ngla đei pơm pơjing tơdrong 'lơ̆ng lăm lu nhôn, gô pơm tôm tơgŭm nhôn ling lang truh tơ năr Yêsu Krist jur ning mônh. Philip chăl 1 trong 6. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm măt anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, rŏ lăng lơ wơ̆t lu bơ̆n ơh klai yua kơ dôm tơdrong pơdrơ̆ng đơ̆ng bơ̆n pơm kơ tơdrong lăng gah 'Bok Kei-Dei jing ưh kơ trŏ păng ưh kơ pơngơ̆t, đei kơplah lăm hiong răm păng ưh kơ kĕ jei. Lu bơ̆n mơn 'bôh 'Bok Kei-Dei thĕng hrĕh 'bơ̆t anăp tơdrong ơh sơngon, pơm kơ jơhngơ̆m bơ̆n chhŭr nuih. Mă lei, mă ih oei arih lăm ơh sơngon, mă khan đei bơngai ưh kơ sơng iŏk dah achăng, 'Bok Kei-Dei oei 'mêm kơ ih. Mă ih oei ataih đơ̆ng khul tơpôl kon pơlei Kră Yang yua kơ đei ơh sơngon, Sư oei yak hơdai ih, Sư oei pơtrơp bơ̆ jang ba tơdrong arih ih truh tơ anih đei yua păng pŭn hiôk lăm Sư. Thoi noh, na bơ̆n athei chu ala kơ 'Bok Kei-Dei ngăl yua kơ Sư Yang, Sư mơsêh, na trŏ năr Yêsu Krist jur ning mônh, Sư gô pôk pơư iĕm. Pêtrôs 1 chăl 5 trong 6. Athei arih lui gơnang kơ 'Bă, mă khan kơplah ưh kơ đei bu lăng 'bôh bơ̆n, jing thoi tơmam ba ăn tơdrong 'mêm Kră Yang 'bĕnh blai truh kơ dôm bơngai bơ̆n 'mêm mơnat. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bol mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hnar hnar kiơ kăl kơ roi tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch ala bai chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ anih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ bol, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm bol.